فرمائی، "والصدق أمانة والكذب خيانة۔" فرمایا، سچائی امانت ہے، جھوٹ بددیانتی ہے۔ پہلے خطبے چ۔ ہن کہندے نے جھوٹ بغیر گزارا نہیں۔ ایہدی تشریح فیر سہی۔ جھوٹ بولن توں بچو، جھوٹ نہ بولے کرو۔ آخر سچ سچ ہوندا ہے۔ حضور دی امت دے شعار بنائے، سچ بولنا۔ کی ہونا، کی ہو جانا؟ کوئی زیادہ زیادہ کوئی بندہ مار دے گا، اس توں علاوہ کی ہو سکدا ہے؟ میں کہیا، میں کیتا ہے۔ مولانا عبدالستار خان نیازی فرماندے سن بھئی مینوں، بلکہ او ایس پی جیہڑا نا پرویز کندھاری، اوہنے مینوں خود وی ایہہ گل سنائی، بڈھا ریٹائر ہے۔ او کہن لگا، میں نیازی صاحب نوں گرفتار کیتا تے مینوں آرڈر ہویا، بھائی اینہوں لے جاؤ چھانگے مانگے، اوتھے ٹھنڈے تالاب وچ سردیاں دے جے نیازی نوں بھائی غوطے دیو۔ ایہہ اوہنے پرویز کندھاری نے مینوں خود دسی گل۔ او مرن دے قریب ہے تے او فیر آخری بندہ پچھلیاں گلاں فیر لکھی پاوندا۔ او مینوں کہن لگا، جناب، مینوں کہن لگے بھائی، میں اوتھے لے گیا تے اوتھے اک ہور بندہ سی، اوہنے کہیا، یار ایہہ مولانا صاحب ہن تے ماڑی گل ہے، ہن اسی اینہاں نوں غوطے دئیے تے نالے کٹیے۔ پچھوں آرڈر سی بھئی اینہوں کٹو تے نالے غوطے دیو۔ کہن لگا، اسی مولانا نیازی نوں کہیا کہ بھئی اسی تہانوں کٹدے وی نہیں تے غوطے وی نہیں دیندے، لیکن جدوں بڑے افسر آن نا تے تسی ہائے ہائے کرنی تے کہنا میں تاں مر گیا۔ او پرویز کندھاری مینوں کہن لگے، نیازی صاحب فرمان لگے، کٹنا نے تاں کٹو، جے تسی تالاب وچ ڈبکی دینی، ڈبکی دیو، میں جھوٹ نہیں بولنا۔ شمع کشتہ کو جلا سکتی ہے موج نفس ان کی، الٰہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں۔ ہائے ہائے ہائے، الٰہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل۔ ایس پی مینوں خود گل سنائی۔ کہندا، ایڈا دلیر آدمی اسی نہیں ویکھیا کوئی، ورنہ بندہ کہے، ہاں جی، ہاں جی، مینوں چھڈو سہی تے میں جو۔ اوہناں کہیا، نہ نہ، میں حاضر ہاں تے مینوں ڈبکیاں دیو۔ کہندے نے فیر اساں اپنے تے لے لیا، مولانا نوں ڈبکیاں نہ دتیاں۔ سچ بول، مولانا فیر سچ نال کھڑے ہو گئے، فیر رب نے اوہناں نوں، کیوں جی، نا، ڈبکیاں توں وی بچ گئے، اوہناں فیر اپنے تے لے لئی۔ اوہناں کہیا، ساڈا دل ہی نہیں سی کردا، مولانا نوں کیویں ڈبکیاں دین؟ اینہاں دا جرم کی سی؟ ایہہ جرم ہے کہ حضور دی عزت دی بابا گل کردا، فیر اسی وی ایہدے نال ہاں۔ بس اتنی بات ہے، سانوں کوئی پریشانی؟ مولانا اج وی، ہاں جی، مولانا دی قبر میانوالی۔ میانوالی۔ ہاں۔ سبحان اللہ۔ تے مولانا عبدالستار خان نیازی فرماندے سن، مینوں جدوں اوہناں پھانسی دے کپڑے پوائے نا، تے او پاجامہ وی چھوٹا سی تے کرتا وی چھوٹا سی، تے مینوں سپرنٹنڈنٹ کہن لگا، نیازی، او ایتھے آ کے پھٹ گیا، او ایتھے تے بڑے بڑے پہلوان سکڑ جاندے نے۔ مولانا نے فرمایا، میں اوہنوں کہیا، جھلیا، سکڑدا او اے جیہڑا جرم کر کے آوے، میں تے عشق رسول تے محبت رسول وچ آیا۔ صدیاں بعد حضور دے غلاماں دی ایہہ شان ہے۔ الصدق، میں تہانوں سچائی دی گل سنائی بھئی سچائی کیویں۔ ہاں جی، سچائی انسان نوں بہرحال ڈبکیاں توں بچا ہی دیندی۔ ڈنڈیاں توں وی بچا۔ جھوٹ مار کے نا، ایہہ ساڈے منڈے جیہڑے قید ہوئے سن، تے او پولیس والا آ کے کی کہندا سی؟ بھائی جنہاں جنہاں دا تحریک لبیک یا رسول اللہ تعلق نہیں نا، او کھڑے ہو جاؤ۔ کوئی انج وی نپے گئے سن راہ جاندے وی۔ او بندے کتنے سن؟ چار بندے، او بھج کے کھڑے ہو گئے۔ اوہناں کہیا، ہمارا تحریک لبیک یا رسول اللہ سے کوئی تعلق نہیں۔ ایہہ 4 جنوری نوں جیہڑے نپے گئے۔ او پولیس افسر کہن لگا، پترو، میں تہانوں چھڈنا کوئی نہیں، چھڈنا تاں اودوں ہی جدوں ایہہ سارے چھڈے۔ میں ویکھنا ایہہ سی بھئی غدار کیہڑا ہے تے رسول اللہ دا وفادار کیہڑا ہے۔